Хьо кхера ма кхера, ва мера ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. Бог дал беркате болба. Амин. Нас иштта положени мишта латт, вай чеченский Сунженский район яха йой. Цу чу администраци я. Цу администраци, из Серноводский яхача администраци. Цу второй этаж да, отдельный кабинет выделить даь, нах Ӏоховшабаь, дагар ю даже сбор заявлений от жителей Ингушетии, Чечни по заселению этой спорной территории. ТӀаккха бумат мала йолча мержой сагӀача Ӏовена, тӀом хьаьнча хьабаьхка укхаза бувш. Цхьацца бераш цӀа баьб, хьан синош да. Царех нах ши-кхо саг вахав цига чӀоагӀа, фуд малт хьажа дий, иштта хезад царна, заявлени гулъеш я. Ӏайра дӀабахача, наш баха заявлени по каждому селу отдельно шоай заявленеш. Хьаниг вот, я вот, юрташ. ТӀаккха тхона мержой яр из, аьнна, хьаийца списка дерг ӀотӀахьежача списка тӀа, это 90 заявлений яр йоах хьайна. 90 заявлений яр, цхьа итт саг мара тайпан саг вацар йоах, царна бовзаш, чу нах вар, дукха фамилеш яхар цар, разные нохчий фамилеш, нах вар йоах, цу мержой заселить де аьнна заявленеш хьачуяьннай. ДӀа цӀа баьхка цар дӀааьннад укхаза, со вообще Малгобеке дӀахазийтад цар, къамаьл дӀа ма хезинге. Ер цхьа укхазара ва, цига бахачарех, Норвегера саг ва. Ну, постоянно Норвегера ва, вагӀаш. Хьалдолаш саг ва из, тӀаккха есть там къамаьлаш дӀахаза, цигаш там бизнес можно сделать, вон туда-сюда, яхаш, къамаьлаш ма дий дувцаш, мотт. ДӀахаза саг ва. ХӀанз ма цӀа бац уж, Волгоградера цаӀ ва, тоже с Майского человек. ЦаӀ цхьа нахар вац, Осетера ва, Могушкара. Могушкара ва, кхо ва уж, укхазара ала йиш йолаш дий. Хотя укх республикера саг вац царна юкъе. ТӀаккха нохчашкара шиъ ва царна юкъе. Тоже мержой ва, цхьа Хасавюртара ва, уж пхи саг ва цига вахараш. Бахар мишта хиннад цар. Иштта мержой лаьца тхо, иштта дагӀа доагӀа тхо хьайна отчёт из цар. Из мержой бу, Мачкут яхаш, цхьа саг ва тхо волча Ӏовена. Но бох баьр цига чу, ну, хала вер из, ва, могаш воацаш. ТӀаккха цо, аз дувц царна, везде шаре вагу, цо, аз дувц царна, ат доацаш дар, шуга ат дац аз, аьнна, дувгаш вац, аьнна, цхьа аз дув биа, хин чу, селхан. Дац аз воскресенье чу, отчёт енна цо хьа. А хӀанз мала иштта тхо мержой гӀулакха фу да, мала фу да, ну, тӀаккха ер совете, мала фу яр, ер совете, ходить даже сельсовет, общество мержой яхаш. Вот этот человек, да, ахча долаш цӀавена саг, Волгоградера постпред, е кхо вӀашагӀкхийтта. Ераш баьб тӀаккха цу Серноводский. Къамаьл хьалха ма хезадий. Серноводский Ӏобахача, арахьа список хьайийкха, хьайийкхачул тӀехьагӀа, ер мержой ма йий, ер иштта ва, ер из, къамаьл даьд тӀаккха, из къамаьл даьча, да, со валла абсолютно бехк болаш тхьам дац. Хьога заявленеш хьае аьннад, оаха заявленеш хьаер мара. Ну, заявленеш хьае аьннад, берригаш из бох дӀатӀабилла, вон Кадыров дӀатӀабиллар, Мухьмад Даудов ва шоана, дӀатӀадале, цунца цхьана решить де. Тха юрта саг Ӏоховргвац мержой мара. Е нахар аьлча, дӀатӀавой аьннад цигача. Ну, цигача цхьа ткъаь дийнахьа къахьийга яц, тӀакхаьчаб уж. ТӀакхаьчар, хьадийцар цо, нохчашкара ва цар, цхьа, цунга гӀолла яьнна дий, цунга къахьийга, хьийга, хьийга. Из хургба цар, сабар даь хургда цар. Безам бакъ жер дац ца бутижин. ДӀабахачул тӀехьагӀа, деш, да, къамаьл да, аз яз лам да, дӀабахачул тӀехьагӀа къамаьл. Тхо хьадийхар ден дац, тхо са дийхар киш дац, тхо хьалдолаш нах да. Тахан е территори фактически шин кара хьачумий, е территори. Хьачуенначул тӀехьагӀа ер вай вайнах ма дий, ер гӀазкхий кара дӀачуяха яц, вайнах дӀачудаха хӀама, хьадаха хӀама, ден моттиг яц, поэтому тхо дукха сагота дац гӀулакха. Ну, территори да, со цхьан хӀаман царна бала бац, так мержой, цигача шо де лаьрхӀа долаш дола хӀама. Из еза тхона, цунах шугара из отчёт ена тхо. Къамаьл чӀоагӀа сабаре даьд йоах Мухьмада. ТӀаккха дӀааьннад, тха мераже дӀаязбеш латташ нах ба, тха мераже Ӏохувшабе лаьрхӀа. Лаьттар дӀадекъар мени, спискаш дӀачуяр, заявленеш лаьтта да яхаш, заявленеш дӀачуяр. ТӀаккха цига чу цо аьлар йоах, хьажал аьлар йоах, шун мержой иштта дика нах да шо аьлар йоах. Шун мержой шоай истори долаш нах да шо, шун истори сога да, хӀана папка долаш. Цун хоза. Шун мераже цхьа саг Ӏохувргвац, мераже мара хувргвац, цӀечо мара хувргвац, ялхе, ярхӀа мара хувргвац, аьнна дий, цӀоро мара хувргвац, аьнна къамаьл хьадаьр йоах цо. ХӀанз тӀаккха кхы шоай къамаьл ца дайташ, цу гӀулакха даьхкад, иштта даьхкад, цхьаккха политически къамаьл хиннадац кхы чу йоах. Там снимали йоах, если нагахьа санна царна пайдане дале, хьайоаккхаргда шоана цар йоах. Царна пайдане деце, хьокхаш цар йоах дий. Йоах тӀаккха, къамаьл даьчул тӀехьагӀа, цу къамаьл дӀаийца, къамаьл йолалур йоах Давуд. Аз хӀара юрта 10-10 цӀа догӀа лаьрхӀа да тхо наха, бах. Оаш шоай тайпан наха, мискача наха фамилеш хьадоаладе, оаха царна иштта цхьа гӀалат да. ХӀара юрта цхьацца амбулатори ергйоах, цхьацца школа ергйоах, маьждиг ергйоах. Дословно аьлча, цига чу пелькаци Ӏадвуди, хӀама дой, амбулатори хургья, цига чу маьждиг ергйоах, администраци ергйоах, аьнна, аьлар йоах. ТӀаккха юха са нохчашка хьабаьхкачар, оаха а дийшна, дика болх бе лаьтта укхаза хьачукхаьча, шуга долаш, тхога долаш яхаш да къамаьл цига вообще хиннадац йоах. Ну, ца аддугӀа йоах, ала дезаш дале. Тахан дезаш тӀом баьккха, е совет тайпа хьадоагӀа да тхо, са баьккха, вӀашагӀкхийтача мара кхы санна езаш да къамаьл, пайда мишта цига йоах. А тӀаккха хьона фу хет цунах? Ну, ӀадагӀа дац шо, ӀадагӀа дац шо, да, сага сагага ца гӀотташ, сагага дагца доаллаш ма дагӀа дий шо, ӀадагӀа дац шо. Ну, то мы как частные лица поехали, тхона общество, мержой раьза яц йоах, из раьза вац йоах, а вож раьза вац йоах, шо раьза дац йоах. Территория. Тахан практически шин миллион ханчул да, тхан та территория, та кхы саг Ӏама хет, та территория дилла хар хьал а нормально, яни къам дац, та из гӀулакх, из гӀулакх хӀума моташ, аз из ролик аш касая, гӀулакх хӀума моташ, веш цӀенош да долу душан. А фактически озара нах лаьтта лудде, наш хьал удаш нах бу. ДӀаязбаь нах ба, ши-ши хьалхавала гӀерташ. Вайна да, нам гуз шо. А тӀаккха, на самом деле, Раилича, вай Раилича, цига цхьанзага цӀа даддац, из понятно. Из спискаш сан гулъю хой шо, сан гулъю. Из цхьа гӀалгӀа дац шо, ан дохса. Из спискаш гулъю кхоана, а гулъя, хьал деррига нах тхона тӀехьа ба. Та еле же списка тӀа мел язбаьр, узар вале, мачар вале, орстхо вале, гӀалгӀа вале, из нохчо. Там идётся разве же, да? И списки там идут полностью, по ходам идут же заявления принимать. Ши из цар, да, из цар ши. ТӀаккха списка цар гулъяьчул тӀехьагӀа, кхоана шарӀе ве ӀадагӀаш. Цунах гешт луш беш, хьалимал болаш ба. Ну, нохчий, да, тхо нохчий халкъ безам болаш да, тхо даха безам болаш да, ер оза халкъ ба, оза халкъ ба, я ша вац из вах, куса адмичит. Там вообще строить, жить там ближайшие 20-30 лет сага могут даться, даже без Путина, у вас есть, ну, где, тут волдани, не дадут даться, почему? Почему? Потому что я власть ми, а туда хатвин чана, музен мой масин хождыкс, Грозный мел волаш ба, болх ба, 110 саг вах Грозный. Цхьа саг орстхо вуссе а, не гӀалгӀа вуссе а, не ца биса вит. Берригаш хьалбаьхкаб, ва, хьай жиркхаш хьаким хиннар, министр хиннар, ший мел волча сага хьалбаьхкаб. Бе, хӀун эггара хьалха? Хьо гӀалгӀай, орстхой вий, хьо, из тиги да, нам не было. Там ингуши жили, чеченцы жили, хьо, хьадеш мишта дарий. И все, кто это ингуши, а вай бутш болаш ба, ший мел ба, мержо, къуват, подчистую. Хьалбаьхкаб, цхьа хӀама царга йоацаш. Хьал тахан, когда эта земля понадобилась, орстхой лаьттар, гӀалгӀай дац лаьтта, дӀа ма дандий, гӀалгӀай, шун гӀулакх дац цунцани, дачун дезна дела, ши интерес а дела. Да вай стан диташ нийс дац, вай цу гӀулакха духьал латтийта постоянно, вай тхона вӀашагӀ мел кхийтта чу йохуш. Вай, из орстхой вай бывший предкаш бу йоах, вай. Цхьанне цхьа хьагӀ лоз къамаьл аьлар цига. Нагахь санна, аьлар, вай орстхой отдельно къам дале, аьлар, гӀалгӀай отдельно вайна къам дале, аьлар, вай мотт разный хила беза. Мотт боацаш къам дац. Вай мотт цхьа хинначул тӀехьагӀа вай цхьа къам да. Вай цхьа къам доландаь, вайна тугӀа езача хана цхьа къам долаш тох цар, шоаш дезача хана ши къам дай тох цар. Из да вай болх бе безаш бола на этом направлении. Да, из цига баха, кхы цул тӀехьагӀа мержой тайпан волаш вола саг цига цу гӀулакха вовга ваьнна, кхы дагадоагӀаргдоацаш, чӀоагӀа даьд из гӀулакх. ЧӀоагӀа даьд. Юха цӀавахачул тӀехьагӀа, цӀа тӀа телефон етташ, хӀанз совет тайпан Ӏовена, цига отчёт еза аьнна, тӀа аз цӀавахачул тӀехьагӀа. Эгда цӀабаьхкача, ну, цӀабаьхкача дезаш хул, я къамаьл ду вай. Да, из вопрос иштта тахан даца а йиташ дий, да, массанена дош дац, кхы вай лаьтта дузаш латт, аз вац цига чу, да, аз вац да лаьтта, нахьам болхи. Лаьтта лургдац цига чу. Узар цхьа цига лаьтта лургдац цига, практически. Ну, узар нах язбе бац, да. Вот заявление же. Цу наха вай цхьа бух баь, цхьа основание, цхьа списка, аш цхьа хӀама де деза. Тха юртара мержо вагӀа цига чу, ира, хӀу дуьхьал, дӀаязде гохьа, дӀаязде чу, тӀа, аьле, юртара мержо. Юха соца къамаьл деш, тӀа, юха дӀа а ваха, заявление хьаьца, заявление хьаьца, цӀавена. ХӀана аьлча, хьона лургдац хьона яхаш, нахал валар, хӀу дуьхьал яхаш. Мо цар хӀама лургьяц хьона яхаш, къаман валар, хӀу тайпан валар, ва цига дӀаводдя, хӀу ца варта вига, хӀу деш хӀу иштта. Заявление ла, хьанна ял заявление. ТӀа вай я заявление, нохчий къамга. Нагахь санна цига иштта цӀа даь Ӏохувши, бутӀера Ӏохувши, цхьан заманца из даьтта, дай болаш да шоана. Оаш хьаяхаш, лисиса дӀагӀоргда шо. Шо кхы хӀама дац оаха ала, ну, латвати ма дий вайна, вашта висуш дӀадахьа деза, аш даьй веза хӀама. Иштта хӀанз даккха вопрос селе. Дагдаем, дагдаем миш волас.